Redyans dhyworth Ysay, Dargan an Flogh. An bobel a gerdhi yn tewlder re welas golow meur. An re trigys yn tir skeus ankow, golow re splannas warnedha. Rag flogh re beu genys dhyn, mab re beu res dhyn, ha war y dhiwskoodh yma arlottes. Hag ev a vydh henwys Kusulyador Marthys, Duw Gallosek, Tas Bys Vykken, Pennsevik Kres. Dhe ynkressyans an arlottes ha dhe gres ny vydh diwedh. Rag tron Davydh ha rag y vyghterneth, dh'y fastya ha dh'y skoodhya gans gwirvreus hag ewnder alemma rag ha bys vykken. Gwres Arlodh an luyow a wra hemma. Hemm yw ger an Arlodh.